Ci Ihang kaku, 75 tu ku mihca aku. Nay tini i Siapalay lecuhen i, malimad tayni tini i Sakul. Nanu wawa kilul kaku tu babalaki mitengil tuyni tu kawaw ni wayway nu mita nu Sakizaya. Katinengan aku sa ina Sakizaya namakayza namin i Pazik, tayni itini i Sakul. I Pazik sa lima kya bulaku nu Pangcah itiza. U Pazik, u Cikep, Tuapun, u Ciku han kuyza ya nu amisan nu hiya nu Meno. I sasa nu iza ya nu Meno sa, nacacay kya bulaku itiza, u Liwkiw bulaku han nu Pangcah tu. Mibutingay namin kuyza, namakataytuay namin kuyzaan. U kungku ni ina aku sa, yu caay henay ka tahkal kaku, tayza sa kunuheni i Bilubiluwan, yadah ku laluma'an itiza i Cikep. Tayza mibuting ku namakay i Sakul itiza i Malungayangay hananay pacengceng buting. Kamu ni ina aku, u babalaki u tengil aku sa, i mukasi haw. Nai' henay tayni kuna Zipun i mahiza sa. U papaypayan namin nu hiya nu Sakizaya kuyni u hiya, iza i nu amisan tu nu 七星潭 ayza. U ngangan nu Pangcah itiza sa Cibaungan han kuyza. Nikinasasing aku inian haw. Nikinasasing aku tuynian. Ina sasing sa nay 63年 a sasing kuynian sa. Nikinasasing tini kya misaamutuway. U zazan kuyni, sizazan tu ayza tuynian. U ya tu namin kuyni u kuziw namin, misanga'ay tu hicahica tu kikay tuyni cidusiya, misanga'ay tu talis namin ku tiniay. Uynian kina tatay niya nu Sakizaya tini mipaypay. Su singangan sa ku tiyan sa u Pibaungan han kuynian. U Pibaungan han kuyni. U kamu nu babalaki sa, cacay a mihca kinacacay tayza itiza sa. Caay ka pas tengya tu nu kamu nu babalaki, nu icaan a bulad hakya tayza itini mipaypay sa. Cibaungan han ku tiniay. Ayza sa, bahbahen namin nina nu hitay kina Sakizaya, kyu laliwasak satu namin, caay kaitini maluk kuya kina Pangcah namin, nu Sakizaya namin kina maluk kay itiniay, ayza sa nai' tu. Su ina nasibulaku itini sa, nu Pazik itini kina Pazik. U Pazik sa, u Cikep sa, u Tuapun. Tuapun sa ya datu i Ciku han kuyza ya nu amisan nu hiya nu Meno iyan ayza. Kya bulaku itiza sa, i sasa aca ya hiya nu walian nu Meno sa, nacacay kya bulaku itiza tu nu mibutingay namin. Itiza sa singangan sa kya bulaku sa Liwkiw bulaku han kuyzaan. Ayza tu nai' tu kya bulaku tizaan. 大概70、80年 kya nai' tu, 70幾年 nai' tu i hiya i 70幾年 kya bulaku tizaan. Ayza sa, uynian a mangalay namin muala kuynian u ina Sakizaya namin tuyni, nikalukan tu namin nu Sakizaya kuynian. Melawi sa masalakulaku tu namin kuyni u kina umaumahan ayza. Si a mangalay muala sa, caay pabeli ku siw ayza. Enengan tu nu hitay ayza. Enengan nu hitay sa, lima a kakaputan kina mialaway tina lala' nu Sakizaya, 林務局, 國產署, sa u hitay, 交通部 kina mialaay tu tiniay sa. Ayza a mangalay kami namin u Sakizaya muala tuyni u nikaykungan tu nu babalaki a lala' kuynian sa. Caay pabeli, asangan iza tu ya Sakusihuy asangan tu Sakizaya 的傳統領域土地，他要把它劃編為 Sakizaya 的傳統領域。 U niyam a nisimsim sa, a caay kami pisulul nasa kami, 因為傳統領域土地 hananay sa, caay pabeli tu kuzin tu, 不能私有化。 Ahicananay hakiya ku mahiniay sa, tahkal kaku pasubana titaan namin. U hiya u matinengay tu tina lalaan tu ini u kakaka aku, u babalaki anihinihinay namin kinu u namalukay tinian sa kaku sa, kyu tahkal kaku musakamu tu inian. I mahizahnay ami, kay tini kina Sakizaya maluk itini, mikaykung tina lalaan, mihiya mitadas. Kazipunan nay tiya sa, nasikuziw itini i hiya, itini i Bilung, tulu kya kuziw, misangaay tu 鋼鐵公司 atu alumi kaysya hananay sa, a cacay tu iza tu nuwalian ku iza u misapadamekay u 肥料廠. Nu kazipunan nay kuzaan. Kitini namin ku babalaki maluk, tiza namin mikuli ku babalaki itiza i nikilu misamukinay atu iza misangaay tu sapadamek. Caay katenes sa, mikusiw tu. Tayni tu ku hikuki nu Amelika mikusiw, mibakudang tu tina kuziwan tu inian sa, mibakudang sa. U kamu ni ina aku sa, 13歳 kya kaku sa ci ina aku, 13 ku mihca ku, 15 kya ku mihca ku sa. Tayni anu hikuki mikusiw mihtik tu bakudang sa, milimek kami i nikalukan i san bak tu iza u tubah-tubah sa ku kungku nu babalaki. Anay tiza elu maluk ku babalaki sa tu kami sa, nalima anu babalaki a mitadas sa, ahican tu nu inian u wawa-wawa tayza muala sa. Masimsim henay ku wawa kaku sa, 12歲 kya kaku, 13歲, tayza henay kaku mihiya maluk tiza tiya umahan, malazay a ci ina aku. 15歲 malahitay kaku. 5 a mihca talumaan sa, nai tu ay bahbahen tu namin nina hitay, caay tu pakaluk. Ahican ku mahiniay, sanay tu kami sa. Ahican aca, sikuwang kiyami ku hitay kiyami. Uyni u babalaki u saluk dada atu tatak sa. A makademes tu ini u hitay. Melangay tu kita hitay nu ulam i mahizahnay, makataka atal i mahizahnay, sa ku ini u kungku nu babalaki, kamu nu babalaki ku inian sa kaku tu inian sa. Masahakiya ita u Sakizaya namin, palecadaw amay ku balucu', alaen amin a caay ita. Ina Sakizaya i mahiza sa, ina namalukay tinian tina umahan tu inian sa, nay zaw ku namaka Sinjiway sa, i Kaliyawan, Sinjiw makatukuh tiza mikaykung. U duma sa, itizaay tu i Tuapun, itizaay tu i Pazik, i hiya i Cikep. U kamu nu babalaki sa, ami tu niyam kulamay sa, kulamay makatukuh tu itiza mipatadas tu hiya, tu umah. U nipatadas nuheni sa, u isa sa nina sa, u tatalabayuan ku ini, u babutingan ku ini, 正好 mibuting, maluk itiza ki patadas tu itiza a hiya. Ngaay tu saku main u pamikilim tu sapahabay tu ini u labu nu luma', sa namin kina Sakizaya kyu. Masalaku-laku nay kuinian, 63年的 a nisasingan kuinian sa, masalaku-laku tu namin, masaumah tu namin kuinian uya Uyni tadasan babalaki, sa kaku tuinian. Ita tu mita u Sakidaya hananay, mawaswas tu ayda. U mahini u maku a mihca sa caay kapapina u matinengay sa caay kapapina kina matinengay tina kawaw tuinian. Makatengil kamu tu nakungkuan aku tu mahiniay sa. Masa hakia, simsimen may hakia ida ku nikatinengan namu tu kungku nu baki namu, nu ina namu. Tina Cibaungan hananay, sasalisinan nu Sakidaya, misalisin tu Malataw. U Malataw namin ku Sakidaya, itida misalisin kina Sakidaya tu Malataw, sa ku kungku nu babalaki. Sa ku maku a nikatinengan u nipakungku nu babalaki, u nitengilan aku, asa kaku tuinian u Cibaungan hananay. Ina Sakidaya namaupu namin kina balucu', itini sakay tini i Cibaungan a patadas. Taynian tu nu laliwan tu nu Dipun sa, mawaswas tu, tacuwacuwa tu namin kina Sakidaya, caay kaupu, mabuwah tu ku tamdaw nu Hulam, nu Taywan, itini titaan sa. U ita u Sakidaya, ica a kina masaupu ayda, natu masaupu sa caay katineng, nai' tu amin kina babalaki. U malawitay ku pitu a bataan a mihca caay kapapina. Uyda u babalaki sa, ida tu ku ida u tatayna. Hatida tu, nai' tu ku ida u tada babalaki. Katinengan aku tada babalaki nu Kulamay, nu hiya, nu Cikap tu Apun, nai' tu. Uyni sa namin nu niyaman a mihca, caay pakalawit tu walu a bataan a mihca, sa kaku. Anida katinengan namu u Sakidaya, nu mita u Sakidaya a laluma'an amin. Matineng kaku han may, tayni han tini i pasubana' han ku ida u mitengilay tu wayway nu Sakidaya, asa kaku. Ahican tu u dayday nu tamdaw kuinian. Anu cai', nai' tu ku mahini u pakungkuay tu nu Sakidaya, maputun tu, nai' tu kuini u mukilulay, nai' tu ku dayday, asa kaku tuinian. Masa hakia ku mitengilay, mimelaway tuinian u tu cudad nisulitan sa, pakilul han kami tuini u wayway nu mita u Sakidaya, asa kaku. U kawaw nu Sakidaya, mahida niya u nikuwanan nu hiya, nu Dipun, caay patantuay ku umah. Caay patantua ku Dipun tu titaan u yincumin. Sakidaya aca, u Pangcah aca, caay patantu. U mahini u sitantuay tuini u umah a habalay ku umah. U nikatinengan aku kungku nu babalaki haw, naw kalung namin nu Dipun. Milaliw tu ku Dipun sa, pabeli han tu kiya kalung. Mahini i Katangkaay, itiniay i Sinsiya, itiniay i Cipawkan, u mahini i Sakusakulan sa, itini u Takubuan haw, nai' ku malakalungay nu hiya, nu Pangcah. U malakalungay sa u Ngayngay katuuday, kyu ahbal ku umah nu Ngayngay, malaluk ku Ngayngay, matineng ku Ngayngay a mihiya, maudip, musimsim. U Pangcah sa, u mita u Sakidaya atu Pangcah haw, u adup a cacay, 靠山吃山，靠海吃海. Ku nu mita caay kangalay malakalung nu Dipun. Hatida tu ku nikatinengan aku tu kawaw nu wayway nu mita u Sakidaya, asa ku hatida tu ku kungku aku, ku kamu aku tini. Kukay.